Bwana CEC kana minister wetu wa county akwia ya kuromba apology ya ngavana wa Meru County, lakini ndeerwe nkamugeta ringi, ndinakotonda mukone. Na ni ntamugeta, nwamugeta, akathi bului. Ukuromba apology ngavana wetu. Mweri mwe, January, arombora apology turi akaiga mathikone. Turi kwia mweri jwa ili, twi mathikone Kenjai, kwathiwa ngavana ati akui, aromberwa apology. Twita mathikone mweri wa ithatu ya Father Nkanya, aromberwa apology. Irua ri mathikone a Mwambi, akoromberwa apology. Baatu antu a Meru County, twaringire ngavana wetu kura. Itukwenda kumenya ngavana wetu ina hivi, nontu tukumenya ngavana ari. Kethira ngavana ati akui, twire, nika tukwenda kwaria uma, kura cietu iria twaringire, tutaringire ngavana, atukwenda we thaa cionthe akeya, tutikwenda kwitha ngavana. Kethira ngavana ukomboka, uwe ni ngavana ukomboka. Kethira na lwami, na lwami. Ti mantu akuya utwira, uu, uu, cethia kamwe na ntura, ciakara kuu, ciatirana, ciatirana. Utige ntu ya kiu. Uwe imuchare uku ku-defend. Wewe CEC na iwe lawyer wa county government. Uruma michare ili, Mutiania kakurira, Mwigembe kakurira, Karama kekurira, Mikinduri kekurira, Igoji kekurira. Niguo ntukwenda kuua. Tutina ndwa na uwe. Ka tukwenda kwira, kinu Kampala iti kalulu. Munya, Munya icukuru ingite, na mwarimu ake akuinga cukuru. Kakwenda yakira cine loi. Munya icukuru ingite, na yite gitine kiawe kia ngavana. Amen. Na tiga kwina andu erio, mantu impala iti kalulu, akethira itwakubanire Meru, tukunengera Meru, uwe tukunengera Meru, ukomboka, mauru no. Ukaromba kura cionthe, iti kuritira antu ngui, omba gwatwa ikirumu. Itaira ngui, antu ngui, nontu nyawe nukuriwa. Antu iwone nabo rui na barabara na cukuru. Kana ni atia? Ontu iwe kwa uicianira uguo nukwenda. Na ata kuga ukwirire mucii iwe kwa iturie kienine. Uguo nukwendete kifulani uritira antu ngui, ritira antu mbi ngui. Mutwe tukuthura. Gavana wetu tumwendete. Kinya MCA na MP tubendete. Lakini wendo tikuo tutikwira na ngui tikubuake. Tukwenda no mwanka wira ukenda wita atia? Urekebisha, iu uti siasa iri au. Gavana ethira atikuo bwea, ikawaida antu atibagua bwere no muntu no achua, uti uti achua. Yaani ndiraria corona ndirachua na irora, indu itaigua, itaigua ni kana ndiguna nderwa ndinio. Ntari na symptoms, ndauga kitha ndinio mburuka ngeore, yora. Twatukua kinya ngavana wetu aketha na itu itumurombera muru, ore. Lakini aketha aitu kati na riti ngui, akwere ngui wa minister kenda rita ngui ewe, tiguo? Rita ngui bwana, na bangi bawe ku, ibarite ngui itugwira. Uguo ngavana o Meru atoneka mieri ina. Na twamwere kuri tukwenda umwe. Tukaithira ngavana bura Magufuli arigirwe. Magufuli aithwa, ndaeke muthia twara no. Ya kuvira yau na ibara muno. Mwathani natharime nthiguru yetu ya Kenya, turombera antu mantu amega. Na inya babarore metho ba county tukoro barombera Murungu. Metho yacoke. Uwe waita mwana CEC, nontu twina ndwa na mukuru, itomwire Tiania, niamuthanie kura, na atatethie Mutiania kinya umwe. Weta giti, weta kia chief of staff, abogeta. Weta wa security, abogeta. Murugi o chai, abogeta. Ndereba mwega, abogeta. Bionthe ni abogeta.